Cerveau mitɔn ɔ́, é ɖó ná ɖó information. Nǔɖuɖu kwín, ayi ɖě mɔ̌ hɔn din bɔ mi nɔ ko nǔ ma ɖu nɛ́. Nǔɖuɖu ɖě mi nɔ ɖu ɖo plat mitɔn mɛ ayihɔn gbé ayihɔn gbé lɛ́ɛ ɔ́, nǔɖuɖu énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, agbaza mitɔn sín nǔɖuɖu lɛ́ɛ nɛ́. Din ɔ́, égbé ɔ́, un já ɖɔ xó dó yɛ mitɔn sín nǔɖuɖu jí. Kabǐ gbigbɔ mitɔn sín nǔɖuɖu. Gbigbɔ mitɔn sín nǔɖuɖu. Bíblu, mi mɛ bǐ ɔ́ mi nɔ xa Bíblu sín, même mɛ e nɔ yi amǐsa lɛ́ɛ ɔ́, bǐ tunwun ɖɔ jɛ bǐ tunwun Bíblu. Xó ɖokpó Bíblu mɛ bó ɖɔ jɛ que Jezu ɖɔ Bíblu mɛ ɖɔ jɛ gbɛtɔ́ ná ɖu wɔ̌xúxú kɛ́ɖɛ́ ǎ. Lo ɔ́, xó e nɔ tɔ́n sín Mawu sín nu mɛ lɛ́ɛ ɔ́ ɖésú ɔ́, é hɛn ɔ́ ná ná gbɛ gbɛtɔ́. Xó, nǔ e mi nɔ se lɛ́ɛ é, nǔ e mi nɔ mɔ lɛ́ɛ é, ɖésú hɛn ɔ́, é ná ná gbɛ mi.